Hello everyone, kumrígsudung ngoluk channel sokka, odokké silo ngo mane payok dolíngkang, édékíla bonaipé émna idung. Ngo bonai kinmang, baru mao bak bonaibi, odokké ngo jugar dém ibidung. So odokké jo émna nya:nyi bulu bilík tagakoi. Odokké sé ngolupak gas do molík dubong, okkoi dém, ambín dém. Prothom pé boil pora, odokké kato sé, okkoi usa dubong boil namdé. Odok pasot dobak okkoi gakhir ém aru ngokkoi dekhai kapé badam émna kismis émnam bulum molík besik mane ngo aru molík mane besik molíkla dolíngmang narikol dém. Odokké kíla simple pé aiko mogél dodung. Odokké sé kato nudubong apin débí, odokké badam émna kismis dém sin molík tagbong, odo bulum sin aiko okkoi mane ngok judak do, odokké débí fuli domang emergency nam bikang ngok dolíng dak do. Eko deri bokor, odokké kato sé ngolu butma dopé émna, but okkoi sanam dopé émna idung, butma dém bí odokké sé molík tobong. Sé ka sana dopé, odokké pé ngolu okkoi dém mane payok do bokol time lagidak. Édékíla ngolu sana dém donopé émna ilu, kato bí nemu lolla dung. Bígu sana aipé moja dak, momol modung sana ngambí. Nemu nam bolotte nang na. Nemu nam bolotte dak. Ajo, ram ram, lolík duna. Aram do bortoman gane okon bun ma de. Aram se yon paira bona botta bitang na odokké. Kang ni, bakang dulu. Ayo to. Dopong, dopong. Dobo mana? Micowa lo, micowa lo, bido mana dopong. Tumar doi mapun karang sul dangkal mi ko dodin dan jabe. Dodin na. Ayo dopo apa de? Aki génako, ngokkam ba aki gé. Bindo nang bindo. Dolíng na, apin nang ko dolíng, mana dolíng. Moja kang di payok sé ko. Gorom nam pun payok dé bí ansing mílo dopan dé. দুৱা, দুৱা হৈ গ'ল। Dada omodok mane onnoproson é yampo, édékíla ngolu kai mane gift mane rébikol gíta, kato. Hajar hambing oke tangko nunggu. Sébulu aima. Sébulu pé aima. Price ném tatto kan. Sok price ném tatto sokké. Ye sokké. Sokké mam du. এইকেইটা। এইবোৰ 1000মান পৰিব। 1000। তোমালোকে দুমান চোন। চাৰি, 1200। Ini bottan dorang man, hajar, hajar jon nangkana dulu. Haibo mai dago man. He mamok suna mai dago. Ngoluk ka chamai pinara. Gilas hok dori sase. No kaga musa. Okkom galun? Okkom galun? Ha? Bí okko asar sulungai. Bí kato etang bomna dang ayo. Happy 6 mohiya birthday. Bí cake ekdom otai bandang ame. হেপী বাৰ্থডে। হেপী 6 মহীয়া বাৰ্থডে। আমাৰ 6 মাহ হৈ গ'ল। Happy 6 month birthday. Moja, doppo, doppo. Ayo, ayo, ayo. Mama, mama. Apa jalan tu? Ba, ko ngolu duty duma. Asil ferry dato dukanon. Majuli ro video molang dei. Side side pé ngoluké kangkano rai. Morola. Ngok video bonai dam nan dé. Bém gílík géla supak nya:nyi ké sop gírung kumbol dung ké sop. So ngo longon budak, ara bak room arang élé tiles ém, latrine setting apíng fitting na dung paibang, léngkanpé. Gíya pé, katil do to. Kobang maling mara, iting kobang maling galeta. Bangkir émna aga bagal do na be. Odokké sé room kili dé, bélé tiles logaila dung. Bélé tiles logaila dungbo. Kapo dang man tiles logainam dé. Odokké sé latrine bathroom é. Tiles logai tubong, colour salar bimara taléta. Odokké sé ina room ko sé fungabo ebong ajuk dubo. Odokké sésin latrine bathroom é fitting na dung. Odokké sé kekonké room kili dém puma dé, élé mistri agér gerla dung. Odokké sé kitchen room dé. Room é, bedding room, hampak tiles puma dé. Odokké yabgo kili dé sé, molík pénam yabgo langapla lé tangam pida. Odokké dé namghor. Odokké talétop gísa:géla view léngkan bipé, kapé kapo dakban. Oro jaga sok amin ém, Naujan émdak, jaga sokkém kato, wow, view dé kapé kangkana duban. Ili hasse amdali kok dé dekko. Arík ém lamkolo ida gadé hasse alo, odokké sé kekon sébulu building, Mising taniyo ngalé kekon kili ngalé, Mising taniyo kum mota kalé ta. Odokké silok video dé sébo bong, so talé so ajja gadé mistri é tanki filter bonaila dung, odokké sébo bona video dé, odokké aru video bitil duye katil dolang, odokké ngoluk channel sém subscribe mamar subscribe bilang, odokké like comment ki bilang, apíngé, odokké sébo bong, bye bye.